So what's up, what's up, mga kapasaway? Bilatibay, perfect. Lintay, galupok kita. So ang aton nga pagatalakayon subong, no, ina bala, balikan ta ang mga tinaga bala nga mga lingwahe bala nga panghambalanon nga mga Hiligaynon, Ilonggo, no. Ina bala ang mga dalom bala, daw dalom pa bala sa karipunat ni kwan, ano, karipunat ni, dalom pa bala sa bubon nga mga tinaga, mga lingwahe, mga muna bala. Mas maayo gid balikan ta mo ang tinaga bala nga aton gid bala nga urig, no? Pareho sina bala sang balangaw, no? Balangaw, buot silingon, rainbow. Bilatibay, rainbow, balangaw. Okay, gamiton ta abi, gamiton ta ang word nga balangaw, no? Sa punta sang balangaw, may itlog nga galabaw. Bilatibaya. Katahom. Amo na bala ang mga panghambalanon, mga dalom, mga, ang pagpalangga ko sa imo, hugot kag labaw sa itlog sang karabaw. Di puta nga mga panghambalanon. Kay kabalo ka, sang gin-obra ang kalibutan, ang una nga lingwahe nga ginmitlang ni Adan kag ni Eva, Ilonggo kon Hiligaynon. Kabalo ka mo? Sang nagkaon kuno si Eva sang mansanas nga hindi dapat kan-on, nagsinggit kuno si Adan nga, "Hoy, alin nga kagaga sa imo! Bala na gani nga hindi pwede pagkan-on, ti amo na to." Natimo gid ni kwan, ni Eva, ang mansanas nga kulubot nga mansanas, no? Mansanas nga kuyos! Mansanas nga kuyos ang ikaon niya, bilatibay. Kabalo ka mo, ang Pilipinas, no, kagamay lang na iya nga isla ang Pilipinas, pero ang lingwahe, syado kadamo! Bilatibaya. Hindi bala pareho sa Saudi, Arabic, kalapad-lapad, lapad-lapad katama sa Saudi, pero ang lingwahe nila, Arabic, no? Sa Amerika, masyado kalapad man, English, no? May ara man iban nga lugar nga may ara iya bala tono, no? Pagpanghambal. Pero sa Pilipinas siya, perfect gid siya. Damo-damo gid siya lingwahe mo, kagamay-gamay lang, daw pungit lang kadako sa mapa. Pero ang lingwahe, damo-damo. Bilatibaya. Pareho sina bala sang Tagalog, atin, sa aton niya, aton. Di bala? O, pareho sina bala nga mabakal ka nga, for example, no, makadto ka sa Manila, mabakal ka sang utan na may gata. So, ano ang balon mo? Bakal ko utin na may giti, di bala? Islan mo ang isa ka litra, no? Atin, aton, amin, amon. Daw amo na bala. Maglakat ka sa Manila. Paano mo nalaman na Ilonggo ako? Siguro sa akong panglakaton, no? Bilatibay. Pareho sina bala sang sabot, sabot sa Bisaya, daw intindi. Intindi ka, kasabot ka. Pero sa aton niya sa Ilonggo, alin, ti bastos gina iya. Sabot. Sabot.